সিলেট টাউনর দক্ষিণ সুরমার কদমতলি থাকি বিভাগীয় কমিশনারর অফিস মাত্র 1.5 কিলোমিটারর পথ। সিলেট জকিগঞ্জ সড়কর ই জাগার দুইও সাইডেদি বানানি অইছে কয়েকশো ঘর আর দোকান। সড়কর জাগা দখল করিয়া কেউ বানাইছইন দোকানপাট, কেউ আবার খালি জাগাত ফালাইয়া রাখছইন বালু পাত্তর। কেউ কেউ সড়কর জাগা ভাড়া দিয়া মাসে মাসে টেকা তুলরা। ই অবস্থার মাঝে ইতা হরানির অভিযানো মাঠো লামছে সিলেট সিটি কর্পোরেশন। মঙ্গলবার পয়লা দিন কদমতলী মুক্তিযোদ্ধা চত্বর থাকি পল্লী বিদ্যুৎ সমিতির অফিস পর্যন্ত সড়কর দুইও গালা থাকি কম করি অইলেও 200টা ঘর দুয়ার তুলা অইছে করি জানাইছইন সিলেট সিটি কর্পোরেশনর মেয়র আরিফুল হক চৌধুরীয়ে। সিটি কর্পোরেশন থাকি খবর লইয়া জানা গেছে, সড়কর জাগাত অবৈধভাবে ইতা ঘর দুয়ার বানানি অইছে ইকটা অতদিন বউতর জানা আছিল না। ই অবৈধ দখলর বিষয় ধরা পড়ছে সিটি কর্পোরেশনে যে সময় সড়কর কান্দাত ড্রেন আর ওয়াকওয়ে বানানির কাম আতো লইছে। ক্ষমতাওয়ালা বাক্কা মাইনষে ইতা না হরানির লাগি অনুরোধ করছিলা। শেষ পর্যন্ত কুনু অনুরোধ না হুনিয়া মঙ্গলবার থাকি অবৈধ ইতা দোকানঘর হরানির কাম আরম্ভ করছে সিটিয়ে। বুলডোজার লাগাইয়া একটা একটা করি ভাঙ্গা অইছে ইতা অবৈধ দোকানপাট। ই সময় ইতা দোকানপাটর বউত মালিকে মেয়র আর লোকাল মাইনষর গেছে সময় চাইছলা, কিন্তু এর আগেও নোটিশ দিয়া নিজ থাকি না ভাঙ্গায় তারারে আর সময় দেওয়া অইছে না। অইছে না, আমরারও কওয়া অইছে, ও আস্তা ধরে আমার অইছে। আমরা আগে তো কইতা যে আমরা এটা লাইন কাট করে রাখি না। বলা হচ্ছে তো মাইকিং করা হয়েছে না, 3 মাস মাইকিং আগে করা থেকে। অইছে না। না, না, আমরা জানি না। কোনো কাগজপত্র পেয়েছেন? না, কোনো নোটিশই পাইছি না। কোনো ধরনের নোটিশ পাননি? জি না, জি না, জি না। এখন ভাঙ্গা হচ্ছে কি কারণে? কি কারণে? জি, আমরা আপনার ভাঙ্গাও জানি না। এখন রাস্তা তো, এখন আমরা দোকান আস্তা ধরে অইছে ভাঙ্গা লাগে, এই কারণে আমরা জানি না। এখন আস্তা ধরে ভাঙ্গা লাগে। সিটি মেয়র আরিফুল হক চৌধুরী আর লোকাল কাউন্সিলর তৌফিক বক্স লিপন ই অভিযানর সময় সামনে আছলা। পয়লা দিন সড়কর দুইও কান্দার কম করি অইলেও 200টা ঘর দুয়ার তুলি লওয়া অইছে। অখন ই দুইও কান্দা সুন্দর করা অইবো করি জানাইছইন লোকাল কাউন্সিলরে। মূলত মেইন রাস্তা যেটা রোড, সড়ক ও জনপথের যে রাস্তাটি রয়েছে, এটি, এই রাস্তার উপর গুরুত্ব দিচ্ছি। এই রাস্তাটি অত্যন্ত গুরুত্বপূর্ণ। এখানে সদর দপ্তর থাকার কারণে, বিভাগীয় কমিশনার, পুলিশ কমিশনার মহোদয়ের হেডকোয়ার্টার থাকার কারণে এবং বিভিন্ন কলেজ, মাদ্রাসা এবং বিভিন্ন সরকারি প্রতিষ্ঠান থাকার কারণে আমরা এই রোডটাকে আমরা অত্যন্ত গুরুত্ব দিচ্ছি। ইনশাআল্লাহ আমরা এই কাজ আজকে থেকে শুরু করা হলো। আমরা কাজ শেষ না হওয়া পর্যন্ত একটা নিয়ন্ত্রণের ভিতরে সুন্দর বিউটিফিকেশনের মাধ্যমে নাগরিককে পরিপূর্ণ সেবা শেষ না হওয়া পর্যন্ত আমরা এই কাজ চলমান থাকবে ইনশাআল্লাহ। মেয়র আরিফে কইছইন, ইতা অবৈধ ঘর দুয়ার দোকানপাট নিজ থাকি হরানির লাগি সবরে বউত আগে নোটিশ পাঠানি অইছিল, মাইকিংও করা অইছে, কিন্তু কেউ ইতা কানো লইছে না। এর লাগি মঙ্গলবার থাকি সিলেট সিটি কর্পোরেশনে অভিযান আরম্ভ করছে। ই অভিযান চলবো করি জানাইছইন তাইন। রাস্তার উভয় পাশে যত অবৈধ স্থাপনা সব আমরা তুলে ফেলতেছি। জনগণ আমাদেরকে সহযোগিতা করতেছে এবং আমরা একই সঙ্গে আমরা দুই দিকে 6 ফুট 6 ফুট ড্রেন নিয়ে যাব এবং 6 ফুটের ড্রেনের উপরে ওয়াকওয়ে থাকবে এবং রাস্তার মধ্যেখানে 5 ফিট, এরপরে বড় 40 ফিট করে রাস্তা সুন্দর।